Nya, tabe niga asetta? Iya, ko di KTP ku Muhlis, Bu. Kalau Muhlis. Panggilan hari-hari Ramli. Oh, Ramli. Iya. Ramli saja. In citizen, In citizen card, Muhlis. M, M U K atau H? Ramli, Ramli. Muhlis. Muhlis, Muhlis. Muhlis. H. Ya. L I S. In citizen card. In citizen no, card. On, yeah, his card. Citizen, yeah. On his card, like if you show ID, ID card. Yes, yes. Yes. But But the famous name Ramli. R, yeah, A M L I. Yes. Ramli. This is artist name. Tapi injo biasa iya, Pak, battu ri anu di apa rianna injo biasa? Ceko. Ceko. Tena. So, the first song was Elong style. Ya, Elong. Elong Bugis. Second, ya, Bugis. Dua, Kelong. And the second was Kelong. Acara dikit Kelong Kelong Makassar. Pak, ada bahasa dapat Kelong ini. Siga patong, And the third style. Kemudian anu. Story Bugis, story. Anjo Mangkasara, Kak, nia tong maccerita Mangkasara. Iya. Nikelongang. Iya. Oh, sometimes he can also story in Makassar too. Ah, okay. Yeah. Okay. So the story, the last one was about an old man who is still single. Not specially man, but female, girl. Ah, a girl. Yes. An old girl who is still single. Yes. Aha. That's it. Okay. Untuk makkunrai di, matoa atau malakkai di, Iya, iya, iya. Tenia burane de di kelonga di. Iya, iya. Eh. Tapi sebetulnya masuk juga itu. Ya, tapi Perempuan bisa. But specially for the girl. Yeah, yeah. Okay. And the second song, what was it about? Apa tadi itu lagu kedua, tak? Yang tadi itu? Aga judulna ro? Aga ro den? Lagu Makassar. Iya, lagu Makassar. Aga ro den, lagu Makassar? Ada di pammula nih, di pakaramula mi. Oh, it just opening, opening. Di pakaramula. Ah, just a greeting. Ya, greetings. Just greeting, greeting in Bugis, greeting in Makassar. Okay. Belum lagu. There is not a song. Yeah, okay. So, does he sometimes use words without sense to fill in? You know, I know that sometimes the singers, they go like, "Ga, ga, ga." For example, if they have to think about what to sing next, they use just like a sound from the mouth without meaning, without sense. No meaning. Does he use this? Do you understand what I want Yeah, I understand, but saya tidak perhatikan. I wasn't watch carefully when he playing and Because I had the idea this is now remembered. This is from memory, the songs. So there's not this one. Does he improvise? Iya. Iyaro elota sakkokonna ro nako dielongangi, de' nangka makkeda lai si ro cinampe. Ya, sometimes, ya, sometimes he using improvise. Iyaro denre, Bu, lapok kasi-asi asenna. Iya, lapok kasi-asi. Kan rino bene daenna lena talman lakkai to. Oh. Engka to caritanna La Muhammad, caritanna La Welle. Iyaro caritanna La Muhammad dua. Adalah Muhammad paccanringeng, adalah Muhammad tellu bainena. Jadi anu maneng ro, tega-tega si ro nanu. Iya, iya. Kaki keda caritana si. Iya, si ro. Pakkuala, iya, si ria. Oh. Iya, ko, iya. Sometimes he accept request with story. Okay, with story. To sing. Okay. Can we ask him to improvise on me being here in his house from Germany? Ah, mulleki improvisasi makkeda, apa, dielongangi makkeda engka tau pole di Jerman, eloka mai mitaka makkacaping. Mulleki. Only short, only short. Ponco-ponco na, ponco-ponco na. Mulleki bicara Ugi ki, bicara Mangkasa ki, terserah idi mani. Ugi ena. Ugi ena, Ugi. Start to record, ya. Taelo kai makkeda engka pole di Jerman, loka mitaka makkacaping. Oke, oke, oke. Pole di Jerman. Ya. Oke. Loka mai mitaka makkacaping. Iya. Iya, iya. Tapi de' ma dipau asenna. Hello, you want he mention your name? Yeah. Ya, Ingo. Oh, Ingo. Ya, Ingo. Ingo senna. Ingo, Ingo Stephenson. Ya, Ingo senna. No, no Stephenson. Only Ingo. Ingo, only Ingo saja. Only Ingo is enough. Ya, Ingo, Ingo. Ya, ada dari Jerman, namanya Ingo. Ya, Ingo. Kunjung mae rinni ri lalang bulu keri Bungaeja. Arenna Ingo. Nikana Ingo. Ya, ya. Ramma sangaseng sattuna kebetulan bosi sumpae. Ya. Ditambah-tambah mami. Ya, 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 ya. Kasar, sarian. Apa? Bugis Mangkasar. Bugis Mangkasar. Tapi mana ya Bugis Murung? Oh, iya, Ogi na, Ingo, Ingo. Ingo. Iya. Kabutulangngi e esso naro Sattu, e engkaro kasi tamuku pole kasi di Jerman, e Ingo asenna. Melo mai lao bolae, mitaka ro makkacapi. Kabutulang polei bosie makkota manessa katuni. Pak mabela-bela dijokkai pole bala tue. Iya. Iya, Ingo. Meloi kasi asenna mengkalingaka ro makkacapi, melo toa ro naita jajina soting gare. Makkacapi riawana bolae. Engka doro pasa makkacapi asenna wakkelongangngi sipolo. Ingo pale asenna pole ro di Jerman, kabutulangngi naseng. Esso naro e Sattu e pasa toi ri kampongnge. Naollikka naseng lisu menre mai ri bolae, makkelo makkacapi. Dia lagi girang. Ayo, angkene. Katoniro e bosku diasengnge Pak Usri, engka manenni kasi menonton mitaka ro e makkelo. Ae. Iyaro kasi Ingo nappanna kasi naitaka kapanro na makkacapi. Pole tona kasi di Sumatera, pole tona kasi ri Padang makkacapi, pole tona ri Balikpapan makkacapi. Nappai kasi nai sesamanna ro Ingo. Iyaro pale Jerman e luar negeri, kapanro asenna ibu asenna. Iya, iya, itu jadi luar negeri, iya, ba, luar negeri. Mabela. Iya. 26 ki jam makkappala. Mattungkai kasi lao mai ri elle bulu e ri daerah Bungaeja. E Desa Tukamase, Kacamatan Bantimurung, Kabupaten naro Maros. Iyakko mai ri kampongnge, pole tulilini naseng katona pole gana senga-sengana tamanna ri Jerman, engka tona pole tegana seddenna, Pak.